Tiibi laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten fulɓe tiibi, telewisiyoŋ nga ngonde ten. Golle fulɓe tiibi laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten fulɓe tiibi, telewisiyoŋ nga ngonde ten. Sayo men fulɓe tiibi wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe tiibi wari to men. Fulɓe tiibi tikkaama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe tiibi wari to men. Fulɓe tiibi ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men. Fulɓe tiibi wari to men. Golle fulɓe tiibi teddinoyi tinatawa. Musiɓɓe, mi salmini on Fulɓe TV. Ko mi musiɗɗo on Kadijatu Diallo arani on ɗo marse Talindin Sika, marse Fanjaye. Mi tawi ɗo goonga ɓe rewɓe no toppitaade hoore mum ɓa suumayee on no arde. Kono mi watta e huunde sina mi anndoo ɓe tun, anndo min annda ko honno ɗe golle ɗo woniri. Musiɗɗo, no wiyeteɗaa? Min ko Fatumata Diallo mi wiyete. Mi tawi on ɗo ka marse ɗo hiɗon sennda basalle e ñaameteeji fof, piiji fof hiɗon sennda ɗo. Ko honno ɗum ɗo heɓori? Minen hitaande ɓe ko ɗum min woowiri, fayda ɗum woni duuɓi 9 ni min waɗa ɗum. Eyi. On the 1st of May, si suumayee yawti tan min fuɗɗo tegude 50 50 haa la on the 10 of February min waɗi close, min soodi bagaasiiji ɗin, no min senndana kala waɗɗo participate. Eyi. Ɗum ɗo noon ko wa jelu haray mo kala tegi ɗum e nder ɗi ɗo? Wa hikka, nder hikka kañum yonaani lebbi 10, ko fayda no wayi wa 14,400 min tegi. Jooni debbo ɓe heɓa bidon nebban, heɓa sukkar, heɓa pompiteer, heɓa basalle, heɓa ɗi piiji ɗo fof, makarona fof, laaji fof no woodi, vinegar, muttaada, Maggi fof no woodi, mayones, siwo mayonesji fof no woodi. Eyi. Ɗum ɗo noon ko junngo hombo sooduɗon? Ko bitiki gooto sooduɗon ɗum ɗo fof? Fayda feccere nde dal ka Dawda ɗo min soodi, ka bitiki naare on. Ko ɗon every 10 days si min waɗi contribute min yaha min yoɓa, min wiya ko diwlin min faala haa fof timma. Next 10 days kadi si timmaani min timminto, min yilto kadi min sooda sukkar, item by item. Ko noon min waɗirta every 10 days. Eyi. Ɗum ɗo noon miɗa anndi wela bambude kam bambi ɗum, kaa ko hombo bambi ɗum? Jooni ko studentɓe am ɓen bambi ɗum. Nene jogii programme on. Ko min fuɗɗinoo ɗum ɗo ka marse duuɓi 3 fayda, duuɓi 3 fayda. Jooni mi acciri ɓe kamɓe sukaaɓe ɓen. Jooni ko ɗo winndata, Nenata ko on ɗon marata mbuuɗi ɗin, every 10 days o adda wertoye ka naare. Eyi. Ɗum ɗo noon sikkuɗaa ko ballal rewɓe ɓen? Ko ballal rewɓe ɓen ni, ɓayri laandi worɓe ɓe jooni si ɓe jonnii ma 10 ko yaa ɓeydu 20. Jooni noon sa heɓii sifa ɗi piiji fof haray ila fowti. Ko sectionji ɗiɗi fayda woni ɗo, oɗa men gayni fayda senndude. No heddii gerto on e basal on, heddii fii janngo ko ɗum ɗon senndoytee. Gerto kadi no toon, kartonji cikin? O cikin, eyi. Yimɓe ɗiɗo ɓe min senndana, ɗuma on tigi heɓa ko fuɗɗora suumayee. Eyi. Jaaraama. Musiɓɓe en ko noon naniri ɗum, e watta hay huunde tun sina ndaaren goɗɗo goo mo yewtiden, ndaara ko honɗum woni nafa o programme ɗo. Baadiŋ, ite too duŋ? Nte too Mati Daraame. N too Mati Daraame. Daraame, ka a ñiŋ ŋa i tara jaŋ, ite fanaŋ i be muŋ nafaa kaŋ na ñiŋ porogaraamoo to, i ye ñiŋ je ñaadii le? Ñiŋ wo kay, a beteyaata baake. Ñiŋ kay, a ka ntolu musoolu le maakoyi. Niŋ Ala ŋa samba dimbaalu ye, wo kontaanoo warata bii. Jaŋ kay ntolu kontaanta baake. A kontaanta baake baake baake. Problem feŋ buka tara jee, komi moo ye a laa fo teema a ye a bula, a maŋ soŋ na a labaŋ na, wala wo siifaa buka tara jee? Haa, niŋ i kenta fanaŋ duŋ, niŋ talaaroo siita i ka soonoyaa le, a bee ka joo, i ye i la bagaasoo bee soto, problem buka ke jee. Haa, problem buka ke jee. Altolu bee be siiriŋ Talindiŋ jaŋ ne? Haa, ntolu bee be jaŋ ne, nte be Talindiŋ Kolobaŋ ne. Haa, bari m be fiiroo la jaŋ. So buka altolu mennu be fiiroo la doroŋ, wala mennu doolu fanaŋ se tara jee mennu maŋ ke fiirilaa ti? Haa, n na kuwo ka i ñaabo, mennu be suwo kono i ka naa i ka bula m fee jaŋ. Haa, bari niŋ i ye kuwo je a be taa kuuriŋ, niŋ i naata i fanaŋ ka bula jee le. Niŋ i be i ka a waa, a si a tara kuwolu be korakiriŋ, wo le a tinna i keta jee. Haa. Abaraka baake. Musiɓɓe en ko noon nani ɗum, o yii ɗo ko no saamori noon, laaji no toon, Maggi no toon, mayones no toon, makarona fow, vinegar, o wii kadi gerto on kadi no heɓo, sukkar on no ɗa, saakuuji sukkar ɗin, spageti no ɗon e saakuuji maaro e basalle e pompiteer fow no ɗoo, maasalla, e nebban. Ɗum ɗoo fow mo fuɗɗorii ɗum ɗoo suumayee on woɗɗoyto tigi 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 tigi. Ɗum ɗoo ko ballal ɓe, annduɗaa ɓe fuɗɗii yoɓude 50. Yontere ɓe ka ñande fow ñande fow 50, ɗum ko lewru ndun. Sa ndaari, sa wi'a ittay ñande wootere no muusi, kono sa ittiri seeɗa seeɗa, hannde hiɗa ɗoo a ñaamay, a ñamminay kawtal maa. Haray ɗum ɗoo ko welo welo. Kono jokke lan tun mi ndaara kadi mi yewtida e winndoowo on. Hajji en, onon kadi hono wiyeteɗon? Minen kadi ko Farmata Jallo mi wiyete. Jallo Jeeri, hono yiirɗon ɗum maraaɗo noo? Billahi ko seeɗa seeɗa min waɗiri ɗo, seeɗa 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 seeɗa, 50 50. Lebbi 12 min heɓi ɗum ɗo. Ko min fof min mottodira fii suumayee on. Ko min walndira fii suumayee on. Yo Allah laddan tawna en, tawna kala julɗo moƴƴa. Kono miɗo yii ɗo karton, haa jooni buuɗi no kafeede, kaa ɗi ɗo ko ɗi ɓe timminaano ɓe? Ene fof timmi. Ɗum ɗo ko taatu keesi on ni. Ko ɗum wona tegere ɗo hannde kadi. Eyi. Taatu keesi on ɗum ɗon ko honno waɗetee? Ɗum ɗon kadi ko min senndu min ɓe ittora. Machallah. On noon nani, ɗum ɗo wonaa ko weeɓi woni ɗo. Ndaaru tan no rewɓe ɓen ka mooɓondiri, no sonko alaa ɗo, ko welo welo tan fii ndaarugol honno programmeji ɗin yaarata. Fa no mi ndaara ɓiɓɓe am ɓe, mi yewtida e maɓɓe, njoolaajo gooto. Karesi bu? Kare som Hadi Jeeju. Salaamu aleykum, kare som Hadi Jeeju. Jeeju, naka nga gisee seen mbir mi? Finki noo, machallah machallah, jajak. Finki noo wano san nu babaj sobilaay, pompiteerey, espagetey, sukarey, duuliney, burom nu babaj. Ura roña ka duwak rek. Kandi ka soforol kolel munu teg sunkaraay fuleŋo fuleŋ nu teg. Emi tomit nu kaane kaan. Bare finki machallah nu babaj burom. Erege buku wo kana kana kerek fuleŋa fu rek 50 dalasi rek. Tege tek funako funak 50, funako funak. Be 9 months yonu tege mi ni cen baje ba cen, bare bi yon 9 months nu baje. Machallah. Lii daf la dimbale bu baax si weeri koor. Do kay mo na gaña ka soforoli. Pan soforoli da menge, pan ŋolen soforoli. Because man kaña ni ce di dépenser nu jembe baje. Tok jam nu baje bagasay ni ce pan ŋolen sofori. Baja wikute kure ŋaru bene no. Aw kaye jen ni dimba li burom pan ŋolen jiri. Jarama, baraka ni mbara. On nani on ɗon ko njolaajo, on nani ko o wi'i kon. Sina welo welo e weltaare. Yewtiɗen e jooma bukko on. Ara ñowa hayow. Tur bi naka la? Man tur bi Nene, Nene Mbaye. Nene Mbaye, maa gis yaa ngi téye book bi de, mbaa doo dee am jafe-jafe si liggéey bi? Ne yomb na, yombut. Waaw, waaye dañu muñ rek sant Yàlla ba mu bëre. Waaw. Yan jafe-jafe nga ci dee am? Si bagage yi, jafe-jafe bagage yi léegoo léeg mu xaay. Comme ren nu ngi nii, amuñu ten, mu ngi si ko rek. Léegoo léeg dangay bugg a jënd, loo bugg doo mun a am lépp. Loolu moo nekk jafe-jafe bi. Te bugg nañu lépp. Waaye naar bi yéen a ko dee dénk toujours, xanaa kay war na leen a jox price bu yàgg bi fekkut bu ees, because su weeri koor bi jot rek gaa yi dañ dee wecci price yi. Ndax yéen loolu lu leen dee Waaw, daf ñu dee jàppale nag, wax dëgg Yàlla, suñu waay la, daf ñu dee jàppale, waaw. Daf ñu dee jàppale, waaw. Looy yedd yeneen jigéen ñi? Because gis naa ne marché Fatou Ndiaye fii si Talinding, yéen a ngi jàpp ba pare di ci boole seen client yi ñoo jëndsi, ñëpp a ngi bokk ci groupe. Machallah, waaw, machallah, maa ngi leen a wax ne ñu góorgóorlu rek. Saa yu nekk rek ñun tam dañ dee def, fii tey yomb na, bés bu nekk 50 dalasi lañ dee def. Gis nga lu ñu njëriñ tey. Weeru koor bi dina dem ba jeex te duñ jënd bagage. Waaw, nañu góorgóorlu rek, ñu gën a jàppalante suñu borom kër yi. Métti na nag, waaye nag sant Yàlla. Weeri tiyaaba la, yéen ngeen jàppale seen jëkkër yi ba pare dingeen ci lekk saraxe ci. Saraxe ci, machallah, waaw. Machallah, kontaan naa jaaja, jërëjëf waay. Yàlla defal jàmm. Ñu fekke ko ay at yu bëre bëre, déwén ba time bi tam ñu def ko, ñu woo la nga ñëw. Baax na. Jërëjëf. Client yi, ñu bari du suñ client, dañ ñoo romba fii ñuy dem di jëndi ci biti, ñu ne ñun suñ bagage dafa seer, waaye bu weeri koor jotee ba tegi weeri koor, mun nañ ko fee teg. Waaye dañ ñu fi dee romba ñu dem Serekunda, te loolu baaxu. Tey demuñu Serekunda jëli bagage de. Marché Fa Ndiaye lañ ñoo jëlsi bagage. Ndax loolu rafet na? Rafetul. Loolu rafetul de. Next time client dañ ñu war di jàppale, boo gisee ñu ne dimbalante, dafa fee ala borom, ñoom dañu war di ñoo dimbalante. Waaye yéen nag marché Fa Ndiaye, du yaaga ne ngeen ut land di fa def garden nga xam ne seen own, li ngeen a jaay da ngeen ko jëlee si garden bi. Da ngeen a wax ak nguur gi rek, nit ki foog mu am doole. Waaw, loolu ñun bugga nañ ko de. Waaye li ma la wax nii, wax ko gaa yi ñu dégg ko ci télé bi ne marché Fatou Ndiaye, jigéen ñi dañ ñoo romba fii di dem Serekunda, loolu rafetu. Ñu ne ñun dañ seerle bagage. Waaye bu weeri koor bi, teg weeri koor bi, ñu dem teg Serekunda de. Fii lañoo ñëw di teg. Suma wax rafet na, jeex na. Jërëjëf. Maasàllaa, tur bi naka la? Sukay Jeng. Jeng, yaa moom lii nii yëpp? Waaw, man maa ko moom. Looy wax sa mbokki séeréer yi nag, ñu xam li xew fii tey? Njooko fogole séeréer, siminaama nuun, laamtaa nuun naxa nu ndef. Bagaas ke maya, maasàllaa, i kontaana. Keke i naagu tegaa, i komoo kom 50 dalasi, komoo kom kaabetik. I kontaana torop. Bagaas ke maya. Keke naagu ndamtaa in kom piin ke. Deno naagu ndamtaa in, maasàllaa, i kontaana. Bagaas ke maya torop sax, alhamdulillah. Waaye amuleen ci benn jafe-jafe, yéen miy teg, yaakaar ngeen ne ki ngeen a jox seen xaalis bi du ko lekka? Déedéet, teg bi moom maasàllaa, maasàllaa. Teg nekka moom maasàllaa, jigéen ju jub la, maasàllaa. I tegangaa i naagu ndaawa bagaas ke fop. Fop i naagu ndaawa, dara. Na pol la de. Fop i naagu ndaawa daal, dara naagee manki a. Fop i njega duuliñ, i njega soble, i njega pompiteer, i njega kiis, i njega suukar, i njega vermisel, ay maalo, laaj, iin fop, mutaarda, mayonees, fop i njegaan. Maasàllaa. Yow nag, looy def si marché bi? Kiliyaan nga ndax jaaykat nga si marché? Déedéet, man duma dee jaay fii nag. Duma dee jaay fii, waa, kiliyaan laa. Waaye yaa ngi dégg lu mu wax, mu ne de bu leen dee romba fii di dem ne fii marché tey la, ngeen di ñëw di nduggee fii. Inshallah, fela nga Roog kañ hani ndayaama ke. Inshallah. Jërëjëf. I too duŋ? Kadi Daraame. Daraame, ŋa ali tara jaŋ, ali be domoru talaa la. Ñiŋ kuwo, i be muŋ ne fo la ñiŋ kuwo to, a keta ñaadii le? Ñiŋ wo fo kontaanoo de aniŋ lannoo. Niŋ i ye a je ñinaŋ sanji saba, n ka moolu ñaatonkayaa n na ñiŋ marisee to. I laata n na le. Wo le ye a tinna i ka a ke. Saayiŋ niŋ sunkaroo kana sii doroŋ ka a laa moo wo moo, musu wo musu 50 50, doolu 100 dalasi. Niŋ sunkaroo kana sii ŋa a talaa, ŋa maanoolu saŋ, duuliinoolu, jaboolu, feŋo bee n si a saŋ puru ka n keemaañoolu dahandi doroŋ. Haa, n ka a ke wo le la. Iyoo, ali fanaŋ ye a baraka. Ali ka muŋ bataa kuu le soto jee? N ye a to, m buka bataa kuu soto jee, parce que musoolu dammaŋolu le n ka ñoo maakoyi le. Bataa kuwo te jee, Alla ye a loŋ. Haa. Niŋ moo maŋ a joo a keta juloo ti, a be naa joo la le. Haa, a ka a joo le niŋ hani a ye juloo soto, niŋ ŋa bukoo soroŋ, komi niŋ ŋa kari kononto le soto, kari 10 tili 10, n ka bukoo soroŋ ne. Niŋ ŋa a soroŋ, juloo be feŋ feŋ na a be naa a la juloo joo. Haa, niŋ a ye a joo ŋa naa n na bagaasoo talaa. I ye a loŋ sunkaroo fanaŋ, niŋ sunkaroo ka sutiyaa naŋ i ka purayisoolu faliŋ ne. Kori wo buka ali batandi? Haa, wo fanaŋ ka m batandi le de, parce que n ka n na bagaasoo dii doo la. A tara komi niŋ ŋa a kari n teŋ, niŋ karoo faata n ka versement le ke. Saayiŋ i ka a je niŋ ŋa versement ke, ŋa a dii moolu la. Niŋ sunkaroo kana sii, wo ye a tara i be purayisoo muŋ to, niŋ sunkaroo taata a lafaata i ka a laa, i ka n na purayisoo lafaa le. Wo ka m batandi baake le. Haa. Wo maŋ beteyaa de. Niŋ ali discussta, ali ye kodoo dii a la, a be a kata a landi la, a be a dookundi la. Niŋ waatoo siita kay a ñanta, a purayisoo a maŋ ñaŋ naa. Saayiŋ alitolu ñiŋ sukuroo bootoo ali ye a soto jelu le? Sukuroo, waatoo m be a saŋ na ŋa a saŋ 2400. Ŋa a saŋ wo le la nuŋ. Haa, 2400. Bii bootoo mu jelu le ti? A ko time right now bootoo mu 2600. Bari a daa koliyaata le de. N kana tell you lie because ntolu fanaŋ ka yaayi le. Kaatu n taata dulaa doo to, kunuŋ kunuŋ faŋ nte ŋa booto kiliŋ saŋ 2150. I ye a je, ŋa a miira alitolu fanaŋ ali ka ali la samatoo duŋ, ali ye yaayi, ali ye a juubee best price. Best price. Kiliyaanoo niŋ a maarii a maŋ a juubee, alitolu ye ali faŋ juubee, ali ye samatoo duŋ, ali ye duŋ, ali ye a juubee, a daa diyaata daamiŋ, ali ye a saŋ jee. I be a je la ko ali be jamaa baa soto la, ali be faliŋo soto la. I maŋ a je hani jaboo faŋo ŋa a saŋ, biriŋ m be a purayisoo saŋ na ŋa a saŋ 1000 dalasi. But right now i ka a fo 1500, 1400. Jaboo faŋo maŋ a saŋ foloo faŋ. Bilaayi wo fanaŋ mu n na bataa kuwo le ti. Alla maa a bee sooneyaa la. I ye a loŋ i ko Gambiya moolu be kumboo la, i ko price control ñanta naa la le, kaatu ñiŋ tilimbaloo ka ke le doroŋ, niŋ sunkaroo naata doroŋ ka kuwolu bee faliŋ. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ fenke, moo ka depansoo kafu. A maŋ dali meŋ domo la a ka a kafu sunkaroo, because a lafita ate fanaŋ a ye moolu niiboo, a ye sadaa bondi, a ye baraajoo ñini. Bari bitikitiyoolu fanaŋ, bisinesilaalu wolu fanaŋ ñanta i la hakiloo bula la baake ka a juubee ko i ye balafaa alitolu ñoŋo la. Bilaayi. I ñanta wo soto la ñiŋ ne, niŋ i wo ke mansakundaa faŋo si balafaa ñiŋ niŋ sunkaroo kana sii. Niŋ sunkaroo kana sii mansakundaa ñanta ka duŋ bitikoolu to. Parce que i niŋ moo ye purayisoo muŋ fo, niŋ a waatoo siita, ite ye i la kodoo taa le i ye a bisinesi. Niŋ a waatoo siita i ñanta wo purayisoo le sika la i ye a dii n na. Bari bitikitiyoolu buka soŋ wo le, niŋ a lafaata i ka a fo ŋa kodoo lafaa i ye. I ka m batandi wo le la baake le. Bilaayi mansakundaa ñanta maakoyi la. Niŋ sunkaroo kana, ate fanaŋ ka feŋ doo fintindi muŋ i ye a loŋ bitikitiyoolu si jii fo noo muŋ na. Haa. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali abaraka, ali niŋ ali la dookuu seneŋo, i ye a moyi. Alla maa Alla ye palaasoolu yiriwaa, Kiilaa baa horomoo to. Alla maa jaari fanaŋ, ali ye naa jaŋ, ali ye n tara jaŋ, Rasuulu la kanoo kamma, Laa ilaaha kumoo horomoo to. Jaaraama musiɓɓe an, ko non nani ɗii yewtereeji, ɗum min kam muusi lan tun. O yi'ii o wi'i saaku sukkar on hari ɓe wersida on tuma ko 2400. Min hanki tan mi soodiri 2150. Si wayi wano noon haray si tawi a wersi e goɗɗo ko ɗum ɗon jarayno, si jippike on tigi jippi. Si tawi kadi ko ley wonno, si ƴawi on tigi ndaara ko hawri, hara wallito rewɓe, because hiɓe tampa ɗo, hiɓe ɗaɓɓude baraaji lewru ndu fii wallitagol worɓe maɓɓe, ɓe waawa defude sunna kadi, ɓe kora ɓe kadi ɓe heɓaani ɓen. Haray mo kala ko lewru ndu annduɗaa baraaji ɗin ko ɓeydetee ɗum double double. Haray ɗaɓɓuɗo baraaji ɗin fof haray no moƴƴi e mum. Haray noon miɗa anndi mi taƴay ɗum ɗo rek. Mi yetta cameraman an on Abdoulaye Mballo, mi yejjitaani team Fulɓe TV on fof. Woni hoore mum Samba Gelaajo Mballo haa France mo annduɗaa mo tambitii men. Awa sukkar, o yi'ii rewɓe no waɗi prêt, jamaaji ɗin, awa marché Fan Njaay, hiɓe ɗo wakkili haa moƴƴi. Si tawi sukkar no okkiree, laamu ngu yo annditu ɓee ɗoo no wakkili, yo ɓe ar ɓe kamɓe kadi ɓe wooda ko ɓe okkori ɓe. Sabu aduna ko wallindiral. On jaaraama ko jokkuɗon men kon, ko min musiɗɗo mon Kadidiatou Diallo. Men ari ka bitiki Dawda ɗo ka annduɗaa ko takko tali ndin ɗo woni takko marché Fan Njaay. E kanko woni client rewɓe ɓen. Dawda, rewɓe ɓen ɓe yettii ma de, ɓe wii ko a yeeyata ɓe o bagage. Salaamu aleykum. Man dégguma wolof bu baax man. Waaw, maa leen jàppale ci seen bagage bi. Dama leen defar price bu baax. Yëpp jot nañ seen bagage, dama kontaan bu baax. Suma client bi tamit kontaan nañ bu baax ci li mu def. Ok, jërëjëf. Maa ngi nekk fii depuis 2009. Maa ngi defalante ak suma gaa ñi, suma dëkkandoor yëpp ku baax lañ. Gisuma ci kenn problème. Dama kontaan bu baax a baax ci area bi. Jërëjëf, jërëjëf. On nani ko wi kon, o weltike yeeyugol ɗo gila 2009 himo ɗo, himo gollida e rewɓe ɓen. Mo gollidi noon e rewɓe ɓen haray gañike de. Alla ɓeydu jam e nder leydi, ko ɗum tan woni jam. O yi'ii clientɓe ɓen machallah. Ɓe arda ɓe sooda. Surtout noon ɓe annduɗaa bagasiiji ɓe soodi ɓe dajindiri haa lewru ndun timmi. Ɓe ari fii yi'ugol wonndema ɓe suumayee on arii e jam, ɓe waawa heɓude bagaasi hara no weeɓi. On jaaraama ko jokkuɗon men kon. Assalaamu aleykum, nuyu naa askan bi yëpp waa Gambia. Bitig bii daal Dawda sant nañ ko, gërëm ko. Jigéen ñi daf ñu dee jàppale bu baax a baax. Dañ dee teg ñu jox ko xaalis bi mu dencal ñu. Weeru koor bu may jotsi nii dinañ am duulin, am saaku maalo, am sukur, yëpp loo xalaat daal si yëfu ndogu dinañ ko fi am. Dawda daal xanaa kontaan si moom rek. Yàlla suñ liggéey bi dem kanam, ñu fekkee at yu baree bari. Waaw. Jaaraama. Naka nga tudda? Man Salimatu laa tudda, Kamara. Kamara, jaaraama. Golle fulɓe tiibi laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe tiibi. Telewisiyon nga gondeten golle fulɓe tiibi laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe tiibi. Telewisiyon nga gondeten. Sayo men fulɓe tiibi wari kam ɓamtawol de men fulɓe tiibi wari to men fulɓe tiibi tikkama ngam hanga hawta hoore men.